Hex wuxhtaq, hex wanab', chi yochej hin k'ul hoq kokuy jayb'elanoq sq'anej komam Dios heyetoq. Yujtol a sq'anej komam Dios ti' kaw wal miman yay okoq. K'am chon tzaqay kokuyon masanil. Tam wal chi nachaj juj masanil, ayto tzet k'am chi nachaj juj. Ak'ala' ayon chon ab'xalwi, toq wal chi kan pax yin konab'al masanil. Palta watx' tatol chi kona' jab'oq sq'anej komam Dios yet jun tiempoal ti'. Ay jun kokuyb'anil chi wochej chi kona' janik'oq yin yet jun txolan ti'. Jun q'anej chi yal axka ti', kotema: Dios tojol yin masanil. Dios tojol yin masanil. A Dios, hex hermanos, k'am b'ay tol manaq yayji snab'al cham, k'am b'ay tol hoq k'aytoq k'ul cham, k'am b'ay tol hoq q'anlej ek' cham snab'al. Yel k'al tzet chi yal cham tatol chi q'anjab' cham. Yel k'al tzet chi yal cham ta ay junoq tzetal chi tx'ox cham. Yel k'al chi yal cham, yuj tu' xan watx' max yut yalon kan Cristo tol ayin ton b'e hin k'al, yel hin k'al, q'inalej hin, xhi ton wal tx'an Biblia ti', tx'an Nuevo Testamento. Xan a yet chi kokuyon yab'ixal stojolal Dios ti', miman yayji okoq. Palta jun kab'oq b'elan chi walteq ayex, kaw wal k'am junoq b'ay tol manaq yayji cham. Tojol, jichan, lajan k'al eloq a cham, k'am b'ay tol chi k'aytoq cham, k'am b'ay tol chi somchaj k'ul cham yin, k'am b'ay tol manaq yayji yuj cham, k'am b'ay tol manaq yayji chi yut cham sb'eyk'ulal jib'an ma yib'an jun yul yib'an q'inal ti'. K'am. Xan k'am k'apax junoq maqan yob'taqilal chi cha' ok b'a yin cham. K'am yob'taqilal. Yuj tu' xan k'am junoq maktxel chi je' chi cha' apnoq cham b'ay satkan b'ay ayik'oq, yujtol ayon anima on ti' kaw wal yob'taqwom on yul sat cham. Ata k'ala' chi jut jilon b'ay tx'an Biblia ti', ayon anima on ti' k'am mak chi je' yuj junoq tzan mayal jalteq ti', juntzan mayal jalteq yin Dios ti', k'am junoq mak chi je' yuj. K'am jab'oq tojolal jin, k'am jab'oq watx'ilal jin, kaw wal yob' on, yob' masanil anima, ata k'ala' yalon q'anej komam Dios. Yuj tu' xan kaw wal chi yochej hin k'ul hoq kob'eyk'ulnej junoq txolan heyetoq, tzet b'il jili yul sat Dios. A b'ay Romanos 3:9, y chi b'eyk'altoq, miman versículo, palta asan janik'oq hoq jil kayti'. Romanos 3:9, 18 hasta 23, a ta tu' chi apni jun nab'alej chi walteq ti'. Palta janik'oq chi wochej chi jil kayti', hex hermanos. Tol xhi b'ay versículo 9: Tzet kex chi, xhi cham apóstol Pablo, tzet kex chi xin, tom yel xak'al watx' on ayon Israel on ti', yintaq heb' man Israeloq? Ab'i, ay jun q'anleb'al cham apóstol kayti'. Tom yel xak'al watx' on ayon Israel on ti', xhi cham, yintaq heb' man Israeloq? Ayex man heyojtaqoq, ma k'amto wal chi nachaj el juj heyetoq. Tzet yuj xan kaytu' q'anjab' jun cham chekb'ej Dios ti'? A yujtol ay heb' Israel, aton heb' tu' chi yiq konob' Dios. Palta ay heb', ay junxa q'anej chi q'anlayi heb' gentil xhi, chi yal elapnoq man Israeloq, komon anima, ayon ton ayon ti'. Xan max yaq' cham jun q'anleb'al ti': Tom yel xal watx' on ayon Israel on ti' yintaq pax heb' man Israeloq? xhi kayti'. Tzet yun kopaqtzen jun ti'? Tx'an Biblia chi yaq' paqtzeb'al. K'amaq, xhi. Lajan on k'al eloq yetoq heb', yujtol toxa max wala' tol komasanil, kaxk'al Israel on, kaxk'al k'amaq, yob'taqwom on komasanil. Axka tu' yalon q'anej komam Dios, hex wuxhtaq, hex wanab'. Yob'taqwom on komasanil. Yob'taqwom jun heb', juntzan heb' Israel tu', kaxk'al chi yal tx'an Biblia ti', chi yal q'anej Dios tol konob' Dios heb'. Palta yob'taqwom heb'. Max el xal, ek' xal yib'an yetnentoq sb'a heb'. Max jay yowal k'ul Dios yib'an heb' yet jun tiempoal. Palta ak'ala' ayon komon anima on ti', tok jojtaq Dios, k'am jab'oq txekel ay Dios yul ko sat. Ayon asan ay jab'oq ko nab'al yul jet. Ak'al chi junej, a chi jala', a chi ko wanej, a wal jab' ko nab'al yul jet, aton chi jaq' q'anab'axoq. A pax ko na'on Dios xin, k'am. Xan a kayti' lanan yaloni, lajan on k'al el ko masanil yetoq heb'. Xan xhi b'ay versículo 10, jawtej wal junxa versículo ti' xhi: A tx'an un chi alon axka ti': K'am junoq maktxel watx', tam wal junoq, xhi b'ay versículo 10, b'ay chi yalteq jun pasaje ti'. A kaw wal yel hermano, k'am junoq hon, k'am junoq anima, k'am junoq maktxel watx', tam wal heb' Israel tu', tam wal ayon man Israeloq hon ti', k'am. Xan k'am chi je' chon apni b'ay Dios, kaxk'al ay b'ay chi ko na' ayon anima on ti' watx' hin nab'al, k'am anima chi wetnej, k'am tzet chi welq'anej, k'am junoq yob'taqil chi wunej, tok'al ta' hoq hin apnoq b'ay Dios, xhi naq jun ko nab'al ti' yul jet. Palta man kayoq tu', k'am maktxel hoq apnoq. A tx'an un tu', a chi aloni: K'am junoq maktxel watx', tam wal junoq. K'am junoq maktxel chi nachaj el yuj. K'am chi nachaj juj, junelnej k'aynaq kan el ko nab'al. Kaytu' yalon sq'anej ko mam Dios ti'. K'am junoq maktxel chi je' nachaj el Dios yuj. Masanil heb' max b'eq kan heb' watx' b'eyb'alej. Jun lajan max yun yetax el, yetnen el sb'a heb' masanil, tol k'am maktxel tol chi unen watx'il ma watx' b'eyb'alejal, k'am, tuton wal k'am maktxel, tam wal junoq. Xiwil el chi yal sq'anej ko mam Dios. Jin, ex hermanos, xan chi nachaj el juj xin tol yel ton wali kaytu' jili yul sat Dios, k'am maktxel chi nachaj el yuj, k'am maktxel chi je' sayon ek' Dios ma yojtaqnen el Dios, k'am. Ayon ti' k'aynaq on toq junelnej, ayon chi je' mayon Israeloq ti', ayon komon anima on ti', palta sí ay ko nab'al yuj Dios, palta k'am chi jaq' q'anab'axoq, k'am chi nachaj el juj, tatol yel wali ay pax Dios tu'. A jun tu' k'am chi je' japni ok k'atan ko mam Dios, k'am chi je' chi kon apni k'atan ko mam Dios yuj jun nab'alej tu'. Masanil anima max etaxkantoq, max etaxkan el snab'al. K'am maktxel yojtaq Dios, k'am maktxel chi sayon Dios, k'am maktxel chi ok ayilal b'ay Dios. A ko nab'al tol xiwil juntzan tzet yetal chi jal ok ko Diosaloq. Ay maktxel chi yal ok te', chi yal ok tx'otx', chi yal ok ch'en, is Diosaloq. Ab'i a kaytu' max yun k'aykantoq anima junelnej, xan k'amxa maktxel chi unen jab'oq watx'il, tojolal, axka wal yayji ok Dios. Mayal wal ayex, tol a Dios tu' kaw wal tojol, kaw wal watx', kaw wal k'am jab'oq b'ay chi k'aytoq cham, k'am jab'oq chi el k'exnaj cham, k'am chi k'exchaj k'apax cham, ak'ala' nab'al cham jib'an ayon anima on ti' k'al yib'an jun mundo ti', ex hermanos. Yuj tu' xan watx' chi nachaj el juj xin tol yel toni k'am chi je'. Palta a Dios max naoni tol chi je' jok watx'il pax yetoq. A cham chon koloni, a cham chon saqb'aneni, ay jun q'anej yin español chi yal axka ti', la santificación de Dios. A jun q'anej santificación tu', a jun tu' chi yaq' cham ayon, chon yaq' santificar cham, chi yal elapnoq chon watx'nej ok cham, chon tojolnej ok cham, chon saqb'anej cham, kaw wal watx' jili yul sat, chi yut wal, chi yut jiloni ma nachaj el juj, axka tol kaw watx' onxa yul sat Dios. Pero tzet yuj? Yuj is watx'k'ulalil Dios, yuj ko kolomal Jesucristo, yuj is kamichal Jesucristo, yuj is yiktzojb'ail Jesucristo. Asan maktxel chi yawal ok k'ul yin Jesucristo, chi je' chi el b'ay xol juntzan yob' nab'alej tu', chi je' chi kolchaji, chi je' chi k'exchaji, chi je' chi tojlo ok nab'al sataq Dios, chi je' ko b'eyb'alnen kaxk'al man masaniloq, palta chi je' chon b'eytoq axka wal nab'al komam Dios. Yuj tu' xan a tx'an Biblia ti' kaw wal watx' chi yut yalonteq ayon tol ay jun ko kolb'anil max ul watx'nej ko kolomal Jesucristo. Jil junoq ko versículo b'ay, ay jun versículo kayti' b'ay Miqueas, xhi b'ay Antiguo Testamento, max yalteq jab'oq, 1:18 hasta 19, kab'oq versículo xhi. Hoq wawtej ayex. K'am junoqxa Dios lajan hetoq, yujtol hach ti', hach chaq' tankan el smul jantaq to heb' hakonob' chi to kani, xhi cham profeta Miqueas. K'am junoqxa maktxel lajan hetoq, a jun b'ijan tu' chi ji' elteq kayti' b'ay jun versículo ti'. K'am junoqxa, asan Dios chi je' yuj. Asan Dios chi je' yaq'on tanil ko yob'taqil. Ay junxa ko q'anej chi ko q'anb'alnej, asan Dios chi je' jo'on k'ay ko yob'taqil. Ayon anima on ti'. Mayal jab'ej kaxk'al Israel, kaxk'al man Israeloq, yob'taqwom masanil, palta Dios chi je' chi saqb'anej junoq maktxel, tol yelk'ulal chi b'eqok sb'a yul q'ab' ko Diosal. Asan Dios chi je' saqb'aneni, asan Dios chi watx'neni. K'am junoqxa maktxel chi je' yuj axka Dios. K'am junoqxa maktxel chi je' yaq'on tanil yob'taqilal anima, axka yalon jun maqan q'anej komam Dios ti'. Xan tol kaw wal chi je' jalon ex hermanos, ayon, ayon ok yin Cristo ti', kaw wal watx'xa jet. Kaw wal watx'. Mayal ja' ok ko b'a yul q'ab' cham, mayal yaq' tanil cham ko yob'taqil, chi xa je' jok k'atan komam Dios, chi xa je' japni ok b'ay tu'. Ay jun pasaje chi wawtej cham jab'oqxa yin aymanil, b'ay Hechos, xhi kayti' b'ay Hechos 13:28 hasta 39, palta maj jila', asan jun 18 chi jil jab'oq xhi kayti'. Yuj tu' xan chi wochej che yojtaqnej eloq tol asan Jesús chi je' yuj yaq'on tankan koyob'taqil. Xan lanan yalon b'ay jun ab'ix ti', ayex. Ay xa ek' jun ab'ix ti' ayon, ay xa ek' jun q'anej ti' ayon, yul koq'ab' maktxel chi je' yuj, asan Jesús. A jun q'anej ti' max txekloj k'apax b'ay jun versículo b'ay Antiguo Testamento, b'ay Miqueas tu', b'ay max yala': asan hach Dios chi je' haq'on tan koyob'taqil. Ak'ala' yalon kayti' b'ay versículo 38 ti', chi yala': asan Jesús chi je' yuj yaq'on tankan koyob'taqil. Xan chi jal b'ay masanil heb' jet animahil ma heb' jet konob': Tzet wal xhi hek'ul tinani' xin, tom hoqex kan k'al yetoq henab'al yob', henab'al k'am chi cha' sk'ul Dios, heb'eyb'al yob', k'am mi wal chi kan yin henab'al che ya'ok heb'a yul q'ab' komam Dios, yet watx' chi tankan el heyob'taqil? Chi je' walon ayex axka ti', ayon creyente on ti', mayal wal kocha' jun tu', jun swatx'k'ulalil komam Dios tu', jun kokolb'anil tu', mayal yaq' tan cham koyob'taqil. K'am chi je' jaloni tol yel wali k'am yob'taqil b'ay ayon ek'oq, ay, palta manxa naq jun tu' chi jikan, a Dios mayal yaq' tan koyob'taqil, axka tu' yalon sq'anej komam Dios. Yuj tu' ex wuxhtaq, ex wanab', ja'eq wal ok konab'al yin stojolal Dios, ja'eq wal ok konab'al yin syipalil Dios, ja'eq wal ok konab'al yin skamk'ulal Dios, ja'eq wal ok konab'al yin masanil k'apax tzet chi yaq' Dios ayon. Ma wal axka yuj tol mayal yaq' tan koyob'taqil, ayon creyente on xa ti'. Ayon ti' ayok Dios yipoq kok'ul, k'am junoqxa maktxel chi ja'ok yipoq kok'ul. Yuj tu' xin chi yochej hin k'ul chi kankan jayb'elan sq'anej komam Dios ti' yin konab'al heyetoq, ex wuxhtaq, ex wanab'. Yuj wal Dios.